Barangay Purok Dos, Felix Sanilopia. Barangay Bagong Bayan, George Enriquez. Wala pa ang sunod. Langka kita, madalakan ang alaw. Seryoso kita nga ang sa babaw. Ang sa likod na nahulagwan. Uyan pa. Nakakabatay sa Kang Saraw, kang Burgos, kang Asos, grabe. Grabe. Boy, bigat. Orang yan. Bagong Bayan. Sacerdote Carmelita Sargento Junior kang Guido Valera, kang Juan Marías, kang Barangay Tasla. Kang satua, kang Tata, pasenta, Di Gerardo San Mateo, Alberto Zacondo, kang Barangay Quinta Buto. Ang pangalan sa may barangay, kay John Fitzgerald Sicondes. Ang pila, kang Barangay Pabia, sa Corot Oro. Ang kasapuha halin sa may Barangay Matsara. Ang malumbangan, amo si Mr. Vicente Senior kang Matsara. Diara na ang bata ni Mr. Fitzgerald Sicondes, halin sa may Baybay. Aray, aray ka. Tao ka na rin. Saka, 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 saka. Aray, aray. Aray, saka. Tao. Vicente Senior, saka, saka. Saka, saka ya ang taga-Purok Oro. Asa may bay, saka. Kang Purok Oro. Kang District 2 versus District 1. Grabe ang mga karbaw nga sa lansang. Ay, ang nagulita na. Indi kami sa katapusan nga kakuha ang mga pinakalambutan nga tanan. Ha? Ang mga tubod. Grabe ang pwersa kang mga karbaw. Diri kay Ay, neto, ay, neto, ay, neto. Daw, ano, diri na? Distrito na. Kada dyan, kurang kasunay. Sa mga distrito, sa kadwa, sa Roque. Para diin, diputaha, o mga kasalit, ang anak ng tao. Isyanan, mga karbaw. Ano yung sa distrito, ang mga kasalit? Sino kaya ang mga tao? Sino ang mga kasalit? Ang mga tao. Ang Natalino Sarahino Junior, Kino Magdalena, kag Juan Balinas, kag Pascual. Oh, kag Jack Patutra. Ayan, ayan. Ano buhaton ninyo, mga Riyas, komunidad, kaya marupakan, kaya piyansa, kaya mga karbaw. Uy, ka. Ay, ay, ay. Isyanan. Ano ba? Isyanan. Hapila. May kapasidad. May abilidad. Sino ba ang ibabaw sa tawanan iya nga karbaw? Ayan, ayan, ayan. Pero Pero naman napakaya nila mga Huwag niyo pa silang yawanan, nandito na sa Manilis, pasinyakan na tayo. Dahil kita, Juarez. Baka na ikalutong, lahat na ito sa tuwan niya. Ang kami, nandito sa Manilis. Pasinyakan na tayo, ang libre, Christian Sabado. Hindi mo tayo, hindi tayo. Makalilit sa na. Ito ay gawa ng Guatemala. Siya panagaling sa Isaias. Makikita lang yung tumuto. 3:28, forma 3:8. Maganda pa rin. Gawin ang pasikatayo, karbaw. A la contra, numero 435. Okay. Irawana, Patroncito, Goya, Manizales. Ay, sus. Okay, winner, Irawana. Salamat.